Bible pulu chekeu ye kaku 66 ani. 39 no pulo shikhe akhau, 27 no pulo shikhe akithiu. Bible hipau yeghüthi pe puakeu ye timi 40 no yeghüthi pu ani. Timi tipaqo ye doctor mi, alukichimi, akhakhami, kükami, berikhemi, kichimi, lhothemi, kinimi, kumlhomi, kighithimi, kümthami, kümtsü kükha no yepe pu ani. Bible lo atsa lothi 3566480 ani. Atsamgho 810677 ani. Verse 31175 ani. Chapter 1189 ani. Chapter qo gholo akushu shiakeu ye Leshele 119. Chapter qo gholo akukho shiakeu ye Leshele 117. Chapter qo gholo amtau shiakeu ye Leshele 117. Verse amtau shiakeu ye Leshele 118, ajo 8. Verse kümtsü gholo akushu ye Esther akedo 8, ajo 9. Kümtsü gholo verse akukho ye John akedo 11, ajo 35. Bible lo aje akushu ye Isaiah akedo 8, ajo 1 lo. Letter atsa thi 18 ani. Ampeu Lord ipi jekupe puakeu Bible lo 1855 ani. Atsa aphipi shighi yepe puakeu ye Isaiah akedo 37, eno Kükami akiniu akedo 19 küma ye atsa aphipi shi ithulu nani. Alphabet kümtsü ilo ani, eno J likhi no küha keu ye Ezra akedo 7 ajo 21 lono ithulu nani. Bible lo Alhou je ithulu lakeu ye Esther kaku lono Alhou je ithulu mo nani. Timi ghungu sau Alhou Ampeu lau tsülu akeu kaku ye aye khalo Bible nguno alau kütakum küha. Bible ye akhoto shi tsüpe puakeu ye phinikeu, chilunikeu, eno tipau pesü xünikeu ke. Tighenguno kümtsü no Bible ye akhoto shi masa. Nono hipau akhoto kepi kümsü lo agha ye kütami ghi ithi peni ke ghenguno tsükiye akile tsü peni ke shikimthi ani. Itaghi Bible lo tsü hami.